جی جناب، ساݙے نال سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے عہدیدار موجود ہن، انہاں کول پچھدے ہیں کہ جیڑھے اڄ مہمان آئن، انہاں دے بارے چ انہاں دے کیا کمنٹس ہن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب توں پہلے سردار مجاہد حسین خان صاحب دا شکریہ ادا کرینا، جنہاں نے رانا فراز صاحب دے نال قدم ملاوݨ تے انہاں کوں خراج تحسین پیش کریندا کہ انہاں نے صحیح سمت چݨی ہے۔ رانا ارسلان صاحب دا، رانا لہری صاحب دا شکریہ ادا کرینا تے سردار صاحب کوں انشاءاللہ تعالیٰ جیویں سردار صاحب چلسن، اساں انہیں نال اسے طریقے نال چلسوں۔ سرائیکی دھرتی دے اے غیور عوام ہݨ انشاءاللہ تعالیٰ جاڳ ڳئن تے انشاءاللہ تعالیٰ اتوار آلے ݙیہاڑے جیڑھا کھرل صاحب دا پروگرام ہے اوندے اچ بھرپور شرکت کریسن، اوندے واسطے دعوت ہی ݙینے سے تے اپݨے سب دوست احباب دا شکریہ ادا کرینے سے جیڑھے اڄ اتھاں آئن، انہاں دی مہربانی، ویلکم، شکریہ۔ جی، بہت مہربانی، بہت شکریہ جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اور ایں ٹائم اساں موجود ہیں جناب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے وچ، اتھاں جناب رانا فراز احمد نون صاحب وی موجود ہن۔ اور اڄ کجھ لوگاں نے شمولیت کیتی ہے سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے وچ۔ ساݙے نال موجود ہن سردار مجاہد حسین صاحب، اساں انہاں کول پچھسوں کہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے وچ تہاکوں کیڑھی ایسی مجبوری تھئی ہے یا کیڑھی ایسا تہاݙا ذوق اور شوق ہے جیڑھا سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے وچ تہاکوں گھن کے آئے، اور کیا آدھن، سݨدے ہیں انہاں دی اپݨی زبانی۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزارش یہ ہے کہ الحمدللہ میں پہلے نمبردار ایسوسی ایشن پنجاب دا پریزیڈنٹ ہاں، نال میں اپݨا جناب انٹرنیشنل بلوچ اتحاد دا وی چیئرمین ہاں۔ الحمدللہ، اے ساݙی دھرتی ہے، ماں جئی دھرتی ہے سرائیکی، اساں سرائیکی ہیں۔ اس چیز توں رانے سرفراز صاحب دی شخصیت توں متاثر تھئے ہیں، کیونکہ بڑے ٹائم تھی کہ ماشاءاللہ بہت ایکٹو ہن سرائیکستان واسطے، تے انشاءاللہ تعالیٰ اساں وی انہاں دا بازو بݨنا چاہنے ہیں، انہاں دے نال شانہ بشانہ ہوسوں۔ تے میرے کوں بڑی خوشی تھئی ہے کہ انشاءاللہ جو انہاں نے ساݙے تے اعتماد کیتے، اساں انہاں دے اعتماد تے پورے اترسوں انشاءاللہ، اور اے جھوک چینل دے نال اساں انشاءاللہ ہر رس شانہ بشانہ رہسوں۔ تہاݙا شکریہ ادا کرنے ہیں کہ تساں اچھی کورنگ دیندے وے۔ والسلام۔ جی، بہت مہربانی، بہت شکریہ جناب۔ ساݙے نال موجود ہن سردار مجاہد حسین خان صاحب، اور انہاں دا اے آکھݨا ہے کہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی ایک واحد ساݙے سرائیکی وسیب دی پارٹی ہے جیڑھی سچ اور حق تے مبنی ہے، اور یقیناً اساکوں چاہیدا ہے سرائیکی وسیب دے جتنے وی اساں لوگ ہیں، اساں سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے ٻانہہ ٻیلی بݨوں، تاکہ اے جتنے لوگ اساں زیادہ ہوسوں، لوگوں کو ایک اثر محسوس ہوسی۔ بہت شکریہ۔ جی ناظرین، ساݙے نال موجود ہن کھرل صاحب، اساں انہاں کول پچھدے ہیں کہ انہاں دا کیا آکھݨا ہے، کیونکہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے عہدیدار وی ہن، اور ایں پروگرام دے حوالے دے نال یقیناً اے جیڑھا پروگرام کیتا ویندا پیا ہے شہدا دی یاد دے وچ، اوں شہید دی یاد دے وچ، اوں ہیرو دی یاد دے وچ، انہاں دا کیا آکھݨا ہے، اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ کریسوں اور انہاں کول پچھسوں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رائے ساجد نذیر کھرل، مرکزی رہنما سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے طرفوں اور اپݨے طرفوں میں اسپیشلی سب توں پہلے فرسٹ آف آل کہ رانا فراز نون صاحب دا شکر گزار ہاں کہ انہاں نے ساݙے قائد دا، ساݙے وݙیرے دا ایک ڈے منائے۔ تاں اساں اپݨی کھرل فیملی اور پورا وسیب انہاں دے شکر گزار ہے، اسپیشلی طور دے اتے کہ اتنا عرصہ دراز دے وچ کہیں وی سرکاری سطح تے یا پرائیویٹ سطح دے اتے، مقامی سطح تے اڄ تک ایں لیڈر کوں یاد نہیں رکھا ڳیا، بلکہ نصاب وچوں وی کٹ آف کیتا ڳیا، بلکہ اوکوں غدار طور تے ثابت کرݨ دی کوشش کیتی ڳئی ہے۔ حالانکہ ساݙے وسیب دے فخر ہن پئے، ساݙے پاکستان دے بلکہ بانی پاکستان ہن پئے۔ قائد اعظم کولوں پہلے پاکستان دی انہاں نے ایک صدارت کیتی، قیادت کیتی ہے، انہاں دی رحلت توں بعد ول انہاں دی قیادت جیڑھی ہے، او قائد اعظم محمد علی جناح کوں سونپی ڳئی۔ تے میں انہاں کوں بانی پاکستان وی سمجھدا، انہاں کوں فخر پاکستان وی سمجھدا، انہاں کوں اس توں بعد لیڈر پاکستان وی سمجھدا کہ انہاں دی بدولت، انہاں دی محنت دی بدولت، انہاں دی سٹرگل دے متعلق ساکوں اڄ پاکستان ملے۔ تاں اساں پورے وسیب کوں ریکویسٹ کریسوں، اپیل کریسوں کہ ساݙے وݙیرے دی، ساݙے وسیب دے فخر دی، انہاں دی یاد دے وچ جیڑھی تقریب منعقد کرویندے پئے ہیں، انہاں دی برسی اچ انہاں دے سارے ساݙے ٻانہہ ٻیلی بݨن، انہاں شریک تھیون، ساݙے دکھ اچ برابر دے شریک تھیون۔ بہت شکریہ۔ جی، بہت مہربانی، بہت شکریہ جناب، کہ انہاں دا آکھݨا اے ہئی کہ ساݙے بزرگ دی، ساݙے وݙیرے دی۔ رائے صاحب، اڄ میں پوری مجمع دے سامݨے جھوک ٹی وی دے چیف ایگزیکٹو ہووݨ دے ناطے نال اے آکھساں کہ تہاݙا تمام پروگرام اساں اپݨے چینل تے لائیو ݙکھیسوں، کیونکہ ساݙے واسطے ضروری وی ہے، کیونکہ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دا پروگرام ہووے، سرائیکی وسیب دا کوئی وی پروگرام ہووے، جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دا مقصد ہے کہ اپݨے خطے دی آواز، اپݨے ثقافتی پروگرام ہووے، خطے دا کوئی وی پروگرام ہووے، ساݙی کوشش ہوندی ہے کہ اساں اوں پروگرام کوں منظر عام تے گھن کے آؤں، کیونکہ وݙے وݙے جیڑھے چینل ہن، او ساکوں اڄ اگنور کریندے پئن۔ اے ساݙا اپݨا سرائیکی چینل ہے، اور یقیناً میں وعدہ کرینا کہ اساں پورا پروگرام، جتنی دیر دا وی تہاݙا پروگرام ہوسی، جھوک ٹی وی لائیو ݙکھیسی۔ جناب دا بہت شکریہ۔ شکریہ۔ جی ناظرین، اے تساں مناظر ݙیہدے پئے وے، سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے مناظر ہن۔ جناب چیئرمین رانا فراز احمد نون صاحب موجود ہن اور سردار مجاہد حسین خان صاحب موجود ہن، اور انہاں دے نال جتنے وی دوست احباب انہاں دے نال آئے جناب، سارے تمام دے تمام دوست اتھاں موجود ہیں اور اتھاں گفتگو چیئرمین رانا فراز احمد نون صاحب دے نال جاری و ساری ہے جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز۔ اور اساں ایں ٹائم موجود ہیں جناب ملتان دے وچ سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے وچ، اور اساݙے نال موجود ہیں جناب مرکزی صدر عنایت اللہ مشرقی صاحب۔ انہاں کول پچھدے ہیں کہ ایں ٹائم سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دا اڳلا لائحہ عمل کیا ہے اور کیا ایں ٹائم مطلب کیا کریندی پئی ہے پارٹی، کیونکہ سیکرٹریٹ دا اعلان وی تھیندا ودا ہے، ہݨ اللہ ڄاݨے کݙݨ تھیندا ہے، کیا تھیندا ہے، اے بعد دیاں ڳالھیں ہن۔ اساں تمام چیزاں انہاں دے کول پچھسوں کہ انہاں دا کیا آکھݨا ہے۔ جی سر۔ شکریہ سئیں، تساں ماشاء اللہ بھرپور نمائندگی کریندے پیو سرائیکی حوالے نال۔ ایں کرونا دی وجہ توں 6 مہینے دے بعد پروگرام تھیندے پئن، کیونکہ سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دا زیر اہتمام آخری جیڑھا پروگرام ہئی، او اجرک فیسٹیول ہئی 6 مارچ کوں۔ اوندے بعد حالات خراب تھی ڳئے اور ہݨ حالات بہتر تھیندے پئن تے اساں ہیں دھرتی دے سپوت، ہیں دھرتی دے حریت پسند رائے احمد کھرل شہید دی برسی منیندے پئے ہیں، 27 سپٹمبر، اتوار آلے ݙینہہ 5 وڄے سارے دوستیں کوں کانڈھا ہوسی، اوسن، اپݨی دھرتی دے سپوت کوں خراج تحسین پیش کریسن، جنہیں انگریزیں دے خلاف جدوجہد کریندے ہوئیں اپݨی دھرتی دے دفاع واسطے، اپݨی دھرتی ڄائیں دے حفاظت واسطے اپݨی جان قربان کر ݙتی، اپݨے ساتھیں کوں قربان کر ݙتا، لیکن انگریزیں دے اڳوں ہتھیار نہ سٹیے، انگریزیں دے اڳوں سر نہ نوایا۔ اساں اوں سپوت دی جیڑھے ہوں ویلے ضلع اوکاڑہ اچ ہا، جھامرا ہی ملتان دا حصہ ہا، ظاہر ہے ملتان ہک ہوں ویلے سٹیٹ ہئی، ہوں حوالے نال اساں اپݨے دھرتی دے سپوت کوں خراج تحسین پیش کرݨ واسطے پروگرام کریندے پئے ہیں۔ مشرقی صاحب، سارے ناظرین کوں اے ݙسیسو کہ جیڑھا پروگرام ہݨ تساں کریندے پئے وے، کیا پہلی دفعہ تھیندا پئے یا ہر سال پہلے وی تھیندا ہے؟ نہیں، اے پورے وسیب وچ پہلی دفعہ تھیندا پئے۔ ذکر تے انہاں دا اساں اپݨے پروگرام وچ مسلسل کریندے رہ ڳئے سے پہلے وی، لیکن باقاعدہ حوالے نال اے پروگرام پہلی دفعہ ہی ہیں وسیب وچ تھیندا پئے اور ہیندا اعزاز سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے زیر اہتمام تھیندا پئے۔ اوندے وچ ساݙے بھائی ہن ساجد نذیر کھرل صاحب، اے متحرک ہن ہیں حوالے نال، انہیں دی تجویز تے اساں اے پروگرام کریندے پئے ہیں۔ جی ناظرین، انہاں دا آکھݨا اے ہئی کہ کھرل صاحب دے حوالے دے نال، کیونکہ ساݙے جیڑھے اتھوں دے، جنہاں کوں دبنگ ہیرو وی آکھا ونڄ سڳدا ہے، جنہاں کوں جان نثار وی آکھا ونڄ سڳدا ہے، سرائیکی وسیب دے جتنے وی مہاندرے ہن، جنہاں نے اپݨیاں جاناں قربان کیتیاں، او انگریز دا دور ہووے، او سکھاں دا دور ہووے، او ہندوؤں دا دور ہووے، انہاں کوں اڄ بھلایا ویندا پئے۔ اور سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی نے ہک بہت اچھا کم کیتا ہے کہ انہاں ہیروز دی یاد دے وچ پروگرام منائے ویندے پئن، اور یقیناً ساکوں مناوݨے وی چاہیدن۔ اگر اساں اپݨے ہیرو کوں بھل ویسوں تاں یقیناً آوݨ والی نسلاں ساکوں بھل ویسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی وسیب دی آواز اور پروگرام وسیب دے رنگ گھن کے حاضر خدمت ہاں جناب۔ اور ایں ٹائم میں موجود ہاں جناب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ دے اندر، اور اتھاں ساݙے کولوں بڑے خوبصورت مہمان اللہ والے حاجی محمد بشیر صاحب موجود ہیں۔ انہاں کول پچھسوں کہ اے ساکوں اڄ اتھاں آئن، سرائیکی وسیب وچ آئن، سرائیکی خطے دے وچ آئن اور سرائیکی لوگاں نال انہاں دا ملݨ تھیندا پئے، اور انہاں کول پچھسوں کہ تہاکوں سرائیکی لوگاں نال مل کے کیسا لڳا ہے، سرائیکی خطہ تہاکوں کیسا لڳدا ہے؟ ماشاء اللہ جی، بہت پیارا لگا ہے۔ جنا ایہ پیار کردے نے، بہت زیادہ اینہاں پیار کیتا ہے۔ اللہ پاک اینہاں نوں اپنی بری نظر توں بچائے، اپنی پناہ چ رکھے۔ تے اللہ پاک اینہاں نوں ہور ترقیاں دے، اچھے لوک نے، اخلاق اچھا ہے۔ ایہ حدیث پاک ہے، اوہ انسان اچھا ہے جیہدا اخلاق اچھا ہے۔ ایہ اللہ پاک، ہاں جی، اچھا، اچھا۔ اوہ پاک نے ایہ جیہڑا پروگرام کران ڈئے نے، ایہ وی میرے مالک دا کرم ہے۔ میں تے لاہور توں آیا ہاں، تے اینہاں دی محبت ہے، سانوں میک دے کے بہا دتا ہے۔ ایہ وی تے اینہاں دا پیار ہے نا۔ تے ایہ اینہاں دے وس دی گل نہیں، ایہ میرے مالک دے کرم نے۔ ایہ میرے پیر و مرشد دیاں رحمتاں نے، اوہدے کرم نال مینوں ایہ موقع ملیا ہے۔ بابا جی، تسیں ایہ دسو کہ سرائیکی وسیب تہانوں کیسا لگدا ہے اور سرائیکی وسیب دے لوگ تہانوں کیسے لگدے نے؟ مینوں جی بہت اچھے لگدے نے تے بہت چنگے نے۔ ایہ میرا، ایہ دلوں گل اٹھ رہی ہے، منہ چوں نہیں۔ نہ تے مینوں کوئی لالچ ہے، نہ میں کسے توں کچھ لینا ہے تے نہ میں دینا ہے۔ اسیں تے کرنی ہے دعا، لیکن اینہاں دا اخلاق مینوں ایڈا اچھا لگا تے ایڈا پیار لگا ہے، ایہ میں دس ہی نہیں سکدا تہانوں بئی میرے اندروں کیویں کیویں چنگے لگدے نے۔ اس واسطے ایہ ویکھو جی، میں تے اک اجنبی آیا ہاں تے میرا انٹرویو لین ڈئے پئے نے، مینوں ایہ گلاں ایہ ہر بندہ تے نہیں نا کرا سکدا۔ اینہاں پے کہ اس اپنے خطے واسطے اینا ٹائم دتا تے نقصان کیتا، پیسے لائے۔